Mam gɔlɔ. Ci nɛ but, but nɛ nɛ. Ɛn yɛ wär mi dit kä yɛ täm. Thabä däk. Wä thabä ŋuan. Ɔ, thabä däk ɛ thiam. Yeah. Gattuaŋ. Kuoth bɛ yɛ puɔth in ci yɛ mari. Kuoth mi la liŋä. Bɛ nin kurɛ bɛ manä gaatkun. Kä bɛ gaatkun a lɔ lat ɛmɛn cia lɛl. Dharan. Cä ŋɛ dan ɛ ca kɔn wä kä cop dun ɛ ci jiök ɛn tämɛ cuarɛ guic ni ɣöö ɛn tämɛ duŋ na thɛrä. Ciɛ duŋ na thɛrä yar. Kɔn diaal. Thilɛ dhɔr mɛ bi wi̱i̱ ɛ juɔc. Kä ma la lat mɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ. Na ɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn bɛl ɛ ŋuɔr yɛ dun. Ca kulɛ ma jäŋ ni kɔn. Ɛ duŋda kɔn ciɛ nyi ŋu. Ɛ kɛn ciɛ nyi ŋu ben. Ɛ kɛn a ma tɛnɛ. Ca kɔn guic ni plan. Nɛ mɛ lät ɛ kɔn. Kä ɛn Uganda pay ɛ bok. Ɛn ni ca pay bok. Ni kɛ ko̱r 2012, 13. La bok ɛ kɔn. Kä ci kɔn biɛt. Kɛn kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ̱ŋ. Ɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn kulɛ nyan. Kä kɔn thil kɔn patrol i̱. Kɔn thil kɔn patrol i̱. Ti dee thup. Ti dee patrol kɛl dee thup a dee kam ram go̱o̱r kuän. Kä go̱o̱r luäk nath. Ko̱n thäl pakir. Cikɛ la ja̱ŋ ko̱ duŋɛ jɛ yɛ ko̱r ja̱n kɛn nuɔrɛ lar kɛ. Gat nyimar ana. Ɣöö duŋɛ nuɔrɛ kɛn ja̱ŋ. Cɛ dee ŋuɔt di ciɛ cɛ thuk kä thil ram dee ŋuɔt thin. Ɛn ko̱r. Mi cɛ gaat ki̱i̱r nyan. Kä dee kä cɔl kɛn bo̱r cär. Dee yu thuɔ̱k. Ŋäc kɔn ni ɣöö ja̱ŋ cɛ pay yu gɛn cɛ pay ni ɣöö. Kɔn can thil di̱t, ci di̱t ɛ yɛn. Tämɛ ci kɔn dee ŋuɔ̱n nyuur cäŋ ni a riɛm ɛ dee bok ɛ tämɛ ɛ tëëk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ciɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö can ɛ ŋa̱c ni cieŋ i̱. Ni kɛ tuŋ na thɛr. Can ɛ ŋa̱c ni kɛ tuŋ na thɛr. Ɣɔw cɛ thil mi cua diet wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil diet ciek, thil ɛ diet wutdä. Ci di̱t ɛ yɛn. Ci di̱t ɛ kɔn. Kɔn mäni ti. Kä ɣöö dee na wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ mith. Yɛn nɛy dɔ̱ŋ ci raan tekɛ kɛ knowledge. Kiɛ experience mi guɔ. Kɛ ɛn gua̱r. A wa gua̱r tëëkɛ gua̱r mi ben ji̱ naŋ dɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱r mi ben ji̱ naŋ pɛl. A di na bä kän kɛ mi nyun nyun. Tämɛ dee kɔn mi thil patrol kä dee kɔn kui̱c ɛ ɣöö ɛn thäl pakir mi cɛ mal ku päl walɛ. I̱ kä cɛ lar ɛ na thɛr dee yɛn ŋa̱c ɣöö daa na thɛr kä ruarɛ. Kä ŋa̱t kɔn tɔ ŋu ku kɔn claim kɛ kämɛ. Kän ji̱ yio̱ni ti nhɔakɛ yio̱w ti thop kɛ gaat kɔn thop kɛ pa̱ny kɔn. Ɛŋu kun a claim kɛ kui̱diɛn kä lim ni kɛn. Ciɛ ma la lar kɛ ko ciek mi go̱o̱r a dak kiɛ dak a jɛ. Ciek in ci ti gɔw ti no̱o̱ŋɛ ti gɔw ti lɛ dɛ. Ba wa a li ba däk ni wal. Ciek mi ba däk ni wal ba ŋot ba wä däk yɛn wa däk ni kɛ ruɔn ya ben ba däk. Dee kɔn kui̱ci ciɛ mari. Ba kulɛ bɛl ŋa. Ciɛ kɔn duɛk ni ti diaal tini cɛn ku raan ruac bä thil lɛ ŋu. But ɛ kɛn yɛn wuni dee yɛn män kulɛ jiök kä bia wanɛ kɛ wi̱i̱ män wal la ja liɛŋ yɛn wa liɛŋ ni rɛy lɔk kɛn rɛy bɛn tiɛw mi ciɛ wa wi̱i̱. Ba wee wec ɛmɔ mɛ ci ciɛ wak thin ɔ ci thil gɔc ba ji̱k ji̱k ci kɛ tɛ dup. Ja̱ŋ nɛmɛ mi canɛ wi̱i̱ wä kit kä wek cieŋ wä cieŋ tɔn ɛmɔ a canɛ wä kä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti yal iti män kɛ gaat män ŋa̱a̱ni. Ciɛ mar canɛ ker bä luäŋ. Canɛ ker bä luäŋ atɔ. Kɛnɛ nuɔrä kɔn ko nuɔrä kɔn. Lip ni kɛn kiɛ dhol dhuarɛ dhol lɔk mɛ wa yi na naŋ pan kä jɛ. Jɛ ni ca wä tɔ cɛ. Yɛ wa nööŋ na kä mäjɛ ni. Na ma mi kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak ci kɛn dee pal dhol ma ɣöö cɛ mi gɔaa lat. Duŋ a kɔn wäri. Kö nɛy ti ca nööŋ yɛ yey nɛy ni ti tëk. Dee yɛl a wala ni mäc. Mi kɛ yɛ nɛy ti ca. Ma kuec luɛth bur diaal kuethkɛ lɛ cä li̱w. Ŋuɔ̱t mi näk ni bor kɛ yɛ ŋa̱c i̱ gärä li̱w. Mama gärä ŋa̱c la bor a tɔ̱. Ɛ jɛ mɔ ɛn dee jiɔk ni ji̱ ɣöö nɛnɛ ruac i̱ ci lat. Wanɛ thi̱n a ca lat la ɣöö tëëkɛ bɛl. Wanɛ warɛgani thöp nikɛ ɛn gua̱a̱th thöp nikɛ jiɔk nikɛ biarar kɛ warɛganikun. Kɔn ji̱ Australia ɛn wecɛ te mäni Africa jiɔk nikɛ biarar walɛ kɛ warɛganikun. Biakɛ puɔth kɛ wecina. Fadhal. Malɛ. Mal mi di. Malɛ yɛn nuɔri. Mal. Dial ti tin guec kɛ show. Dämɛ nan dɛŋ mi ci rɔɔdɛ commit wunɛ nɛ bɛ ruac kɛ kui̱dan. Kɛ nhiam lar i̱ ca tɛth lɔac, Mr. Dɛŋtɔŋ, for your commitment. Ko bi lat mɛ bia lat. Ci time kɛ liw ci lat thin kä gɔaa. Wec guur bä guiy ji. Ɣän ta̱a̱ lät ɛ täŋ but cä go̱r ɣöö bä ben kɛ jɛn dämɛ tɔr mɛ. Ɣän dɔ̱ŋ bä ruac kɛ diɔ̱k. Mi nhiam ɣöö ca kɔn bok kä naath ɛ chemical weapon kiɛ mi cɔal i̱ cluster munitions. Ëë ca kɔn bok kɛ jɛ kɛ 2014. Ya lɔ bok kɛ jɛ kɛ gat diaŋ tɔrɔ. Ami rɛy buɔɔr. Nɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ wun ɛnɛ banɛ wi̱c dal wä thi̱n ɛn ram mi luäŋ duɔɔr ma luäŋ mɔ. Mi gɔɔr ni jɛ, mi ruac ni ji̱n kɛ thok nuɔɔrä, mi ruac ni ji̱n kɛ thok liŋli̱thni kɛ thok jɛlamni. Wanɛ kɛ media kɔn diaal. Lanɛ jɛ kä banɛ cuɔɔp. Ɛn ŋakä idea ci lar kä ɣöö däna wä kä Washington DC. Ɛn ɛ lɛ yal jɛ kä nɛ rɔ̱diɛ luäŋ tɔ bikɛ wä kä Washington DC. Duna wä demonstrate. Min dɔŋ a kui̱ nuɔri, I believe ca ruac thin. A ɣöö kɔn nuɔri can a biɛt. Kur amɛ mɛ tɛr kɛ kä media gat tin kɔn in ci lat amɛ kan. Kur bi kɛn a lat a kur gola. But ciɛ jɛn kur dan in dä dhɔran jakä ɣöö guir la guir cieŋ kä ɣöö guir kä riɛk mi nan ci kɔn jek ciɛ jɛn dä kɛn a lat. Kɛ guurɛ jɛ bi na nyuur kɛ ban rɔ guir kɛ can te riɛk. Riɛk ɛmɛ mɛ ci kɔn jekɛ banɛ handle di. Ɣöö duɔl kɛ yo̱o̱, ɣöö te ŋut di, ɣöö ruac naath, ɣöö kuakä encounter ruac. Ciɛ jɛn. Wa ɣöö banɛ ben nyuur ban tekɛ planning kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ cɛ thuk walɛ, cɛ thuk run, cɛ thuk mɔlɔ. Kɛ ɣöö jɛn ci kɔn naŋ run diaal ni kä Abel Lier, cɛ ben kä Gäräŋ, Salva Kiir, täämɛ wä kɔn kä Bol Mel. Ɛ mi ci kɛn plan cärkɛ mëë ci kɔn ci kɛn lar kɔn bi kɛn kɔn ruac kɛ 200 years. Ɛ mi ca plan. Ani yɛn nuɔri. Ɛ gua̱a̱th kä ɣöö ci bi wä ɣän kuäär mi cual i̱ ŋaki, ɣän kuäär wä rä ŋaki, ci nɛy rɔ liŋ kä ŋu kä ŋu. Thilɛ jɛ. At this time, ko gaat liw kɛ gaat nuɔrä. Kuäär kun ti thil kɛ luɔt. I̱ la kuäär i̱ ŋak, i̱ cie kuäär i̱ ŋak, ti di thilɛ luɔt. Ani cɔl rɔn nuɔri ko riɛk mɛ ci kɔn jek la nuɔri. Banɛ tekɛ convince meetings. Banɛ meeting banɛ cɔl cie ca cɔl gar nikɛ day one. Ko ɛ emergency mɛ te kɔn thin. Ko ti dial lät kɔn kɛ emergency. Lo nɔ nikɛ day one yɛ leadership duŋ nuɔrä. Guam ni kun wɛɛr beth kä US guamɛ kä Canada, Australia kä Europe. Amäni rɛy Juba kiɛ East Africa ɛ di guam den wär thin. Cie cɛ tekɛ emergency meetings. Ko̱n in media mɛ kuɔ mɛ gal ruac thin. Nɛ wä ba kɔ ric ram mi dɔŋ te nänä bɛ ŋa̱c ji̱ ŋu wä kɛ wä. Ban min lät kɔ ni bi kɔn lat gaar, ci kɔn dee bi luäŋ lät rɛy media guɔ̱m. Media lär. Kɛnɛ cuŋ. Ko bi kɔn ric. Jiö duŋä dä. Cä thuɔk thin ruac mɔ. Ani yɛn nɛy di la leadership nuɔri. Ɛ niɛn cɛ daŋ. A kän yɛn a nɔn. Kä daŋ rɛw banɛ lat kɛɛl. Kɔn ɛ tek kä US banɛ kɔt, banɛ wä kä Washington DC. January, within two days, let us have an emergency meeting. Min la diɔ̱ɔ̱diɛn kɛnɛ kɔn in ci ko̱r kɔk. An cä tekɛ lär kiɛ tekɛ information. Tëëkɛ nɛy di lon nöö ti lät ni ɛmɛ ci tuɔɔk kä Wulaŋ. Ci ko̱r baburi cɛ tëë lo̱k kar tɛt agɔa. Kɛ nɛy di lät ti la gat ciɛ läŋ. Nɛy dee nak na tetdiɛn, tetdiɛn kä Jubɛ. Kä la kua̱r tɔ. Kä ci bi ŋut a lɛ wä guɔ̱ɔ̱r kɛ na wä ba duɔ̱ɔ̱r bakɔ bi nyɔk näk tetdiɛn kɛ ruacnikiɛn. Ɣän i̱ wuni ciɛ time kä wuni ɛn ɛ man rɔ pälikä min dee la̱r kɔn. Kɛ ɣöö täämɛ la duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bi raan mi jiäk la̱t mi la nuäär. I̱ yɔc ci dhamɛn wä ci run na̱ŋ rɛw cä kɛ wä ni ba wä ca rɔ pälikä. Kä nɛy diaal lɛ cɛ thuk ci li̱w. Ci kɛ rɔ pälikä. Kä mi ci kɛ thuk cɛ gaat diaal ti̱i̱t li̱w ri. Bɛ kɛ luɔ̱c raar kɛ nɛy dee ba ben pälikä tɔ. Ɣän i̱ yɛn thil mi cɔal man päl. Man päl ci li̱w min näk gaat nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ. Gaat ti ci li̱w kä Nasir. Gaat ti li̱w ti walɛ. Mäni gaat ti a bi li̱w ruuni. Ci pälikä bi col. Wä jɛ ben tuɔɔk wä ba na ba kap ni kä ŋa̱t ni kä Gambɛlɛ. Nɛy ti ŋäc kɔn. Ɣän thilɛ pälikä. Riɛt dan dee la̱t kɔn. Thank you. Thank you. Thank you. Ani ci lɔcdä tɛth. Thank you. Ner. Good. Tɔr. Tɔr, gi lɛ thuan ner jɛ. Kä mɛ lɛ kä kɔn ni. Ko cɛ history nuɔrä. Tɛ lɔc gua̱dɛ. Ner yɛn diaal yɛn ji̱ media. Den tɔaŋ. Kɛ gat kui̱c ŋa̱t, yɛn gat diaal. Tin kɔn in, tin tɛr kɛ ko̱r ner yɛn diaal. In tɛ lɔc bi dit. Thank you. Thank you so much. Cu duŋ New York pär wee ba wä kä thur ti kɔn denɛ kä thur dee kä naŋ New York. Ni walɛ mɛ raan kän tal puɔnɛ ruac jɛ duelɛ, ruac jɛ duelɛ mi wee a jɛ coordinate bia bi la̱r ŋä bɛ ba nɔn banɛ wä. So go̱o̱nɛ wä banɛ jɛ coordinate very quick before kä ni̱n kä kɛn wä. Dee a New York wa dee a DC. Kɛ na rɛw diaal. Kɛ na rɛw diaal. Ya go̱o̱nɛ wä kä UN banɛ wä kä thuk UN banɛ jɛ ca na bä kä mɛ kɛl wä. Aiwa, aiwa, New York wä UN ai. Yes, ba thur mëë dan ɛ kɔn thur nɛ mëë kɔn bo̱o̱n kɔn kä 2014 ba ɛ thur kä ba mɛ mi nyɔk a thuɔr ba wä nɛnɛ jɛn Uganda cɛ kɔn bok mëë dan cia biɛt cɛ rɔ nyɔk bok ɛ tɛt ɛ pany. Ɛ yɛn ɛ di cia biɛt bä bial ɛ ni biɛt. So ba la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä ba la wi̱ny muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ ni ci tuɔ. Kä banɛ war a mi gɔaa mi ca gɔr banɛ ko naŋ ba wä kueŋ ti rin ba jɛn ɛn ba kä jiɔ South Sudan ɛn pany. Ɛn wo ɛn ma biri nyɔ tuɔ cia kɔ bi bɛl. Sorry. Ciɛ ŋen ma mɛ. Yeah, sorry. Sorry. Ma mɛ. Ci ka kin wä rarɛ wä naŋ kɛ ji̱ kɛɛl biɛ la na kä naŋ na jɛ wä dhɔl wä rac na kɛ. Ɛ wä yɛl ma ŋät ɛ ji̱ kä waŋ kɛ wä yɛl bɛ ŋal te kui̱. Ɛ kä waŋ kɛ guath wä yɛl pa lo jɛ waŋ kɛ jɛ waŋ kɛ. Cɛl kɔn jɛ waŋ. Man kɔn. Ɛn waŋ. Thilɛ mi cɔal mal, thilɛ kɔn mal. Diɛ cɛ go̱r ne di kuɔr cäŋɛ, cɛ ba kaŋ wäl ti arä jiɛ ti ci wä kɛ piny na ma cɛ waŋ derɛ thuɔ cɛ go̱ wa bo̱n ni cɛ ba waŋ cɛ go̱r cɛ go̱ lar mi di̱i̱t. Ɛ kä waŋ kɛ wä yɛl. Ya, sorry, ma sɛ ji̱ dɔŋ in, sorry. Bä yɛl a päl kä bä. Ɣän dee thiec ni nuɔri diaal ɛn kɔn ni cäŋɛ Uganda. Uganda a jɛ nɛ kɔn ni ɣöö ba ko̱r South Sudan bɛ tuɔɔk bɛ te ko̱r ba tɛr ɣöö cɛ guarantee cɛ wut yal Salva Kiir cɛ guarantee ɣöö bɛ ko̱r bɛ tɛr. Gari raan derɛ kɔn näk kä bɛ kɔn pɛc ko̱ täämɛ pɛc ji̱ ti kɔn ko̱ kɛn gaat kɔn diaal in dap ba wä dap kä Uganda. Than in ci wulu nyɔk bika Uganda. Cärkɛ kɔn gaat nɛy ti̱i̱t i̱ ben kä Western world täämɛ gaat gɔ̱ täämɛ muɔth ali bika Liŋli̱th bika ji̱ America. Gaat wuni cäŋ mɛ cuc nath gaat Uganda dee päl gaat. Mi ji̱th kɛm naath ben kä Ethiopia kɛnɛ Kenya. Thiecɛ yɛ. Ku Uganda ɛ jɛn nɛ kɔn. Kä jɛn ɣöö bɛ South Sudan bɛ control. Kä bɛ kɔn wipe ni kɔn out. Kɔn wärɛ cärɛ mɛ lɛt jɛn. Thank you. Aŋa ni wärɛ. Yeah, bä luɔc lɛt. Thank you, thank you. All right, thank you. Thank you a lot. All right. انا فضل، ده ماندان فضل. Okay. Ɛn cien yɛ nɛn däm ni diɛw jɛ ni nɛn yɛ nɛ. Bi nɛn mi pay tuɔ kä social media, kä Facebook ca ilan. Ci da la nɛn ba nɛn ko ji ruac ni ji nɛn ko ji. Kä liɛw ko jɔw. Ya bärä lat, bärä lat yɛ bä ɛn wut Nuɛrɛ, ɛn wut Gajiok, ɛn wut Nathir, ɛn wut Jikäny. Ala gɛ ruec takä Canada. So dɔŋ dee yɛn guic yɔ dɔŋ ta̱a̱ guam mi dɔ̱diɛn. Ta̱a̱ kä Canada jɛn ta̱a̱ thi̱n, ta̱a̱ wee cɔal Calgary jɛn ta̱a̱ thi̱n ni. Ɛn ni jɛn guam bä, bärä lat kɛ jɛ nɔm ni. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔŋ kɛ draŋ. Kä jiäk lɔcdä bä ni. Jiäk lɔcdä ɛn caŋ da̱a̱r ɛn ɛmɛ ni. Kɛ mi ci tuɔɔk ni kä Nathir. Tin bä lat kɛ diɔk. Number one, ciɛ yɛn nɛy ti te kä US though, mi dee yɛn tekɛ nɛy ti very well qualified ti lawyer ti Nuɛɛri ti nhɔk ɛ ɣöö nɛ riɛk South Sudan ɛmɛ. I̱ dee thuk. Dee kɛn warɛgakni dee kɛn i̱ gɔ̱r based on referendum ɛ dan ɛ ci kɔn ɛ ka̱m raar kɔn Nuɛɛri ɛ cɛk. Kɛ Junub ɛ ɣöö ba cɔl i̱ Junub ɛ walɛ. Mëë dan kuan ɣäc ni yɛ yɛn Nuɛɛri tëë tekä US kɛn Nuɛɛri tëë tekä Canada kɛn Nuɛɛri tëë tekä Australia. Ɛ jɛn UN ɛ walɛ nɛmɛ ni mɛ jak Salva Kiir mɛ yɛ di̱t kä ja̱ bɛ na jak kä ɣöö bɛ na bök ni kɛ chemical weapon. Kä cɛ Sudan ɛ dan ɛ ku kɔl ɛ jiɛn thi̱n. Kɛnɛ cäp kä ci Kiir ɛ ben jɛ kɛ cäp walɛ kɛ Kiir mi mëë jiɛn kä Sudan jiɛn ɛ la ɣöö nɛ ka̱m kɛ jɛ kɛ referendum. Ba UN ɛ te yɛn rol män wut mɔ mɛ cɔal America män mɛ te yɛn dhɔr män. Ɛ jɛn wut ɛ ŋun kat South Sudan ɣöö nɛ bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ ala independent. Ɛn walɛ ni cɛ ben jɔɔc ɣöö kɛ Nuɛɛri te kɔn ɛ jɛn UN naŋ kɔn kä ɣöö bi kɔn victim ni män ni. Ɛ riet in nhiam ni mɔ mi dee yɛr ɣä du luäŋ tëëkɛ lɔyɛr ti gɔw ti ci gɔ̱a̱r. Kä mi thilɛ naath, thilɛ naath la civilian la cuŋ in la ji̱n bi wä. Bia wä kä mi tëë ram mi luäŋ rɔɔdɛ ɛ bɛ jiɛn ro̱l mɛ bɛ rɔɔdɛ mat yɛ bɛ wä kä US kɛ yɛ kɛɛl dee yɛn wä kä White House dee yɛn kɛ jiök, this is what you guys did. Lät yɛn nɛ mini mɛ ci ben tuɔɔk ni kä Junub lät yɛn. Ɛn walɛ ni ci yɛn cuɔ̱ŋ la kɛ yɛn very silent. Thilɛ mi gɔaa mi lar yɛn. Ca na genocide kɛ 2013 ci yɛn biɛt. Ca na nyɔk genocide nyɔk kɛ 2016 ci yɛn biɛt. Ca na nyɔk näk walɛ ni kɛ 2025 ŋut dee ci yɛn biɛt. Country yɛ mɛ ni kɛ yɛn ŋun tɔni ruac mɔ. Kɛn ni ti tekɛ law degree dee kɛn luäŋ kɛ mi dee kɛn lat kä gaat Nuɛri. Dee kɛn lar UN very clear ko jɛn pol jɛn professional mëë ci gɔr. Ɣöö nɛnɛ ji̱n bi right nɛy ni ti thil luaŋ kɛnɛ right kumɛ bikɛ luäŋ kɛ mi bikɛ define. Ko degree ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ go̱o̱l. Tëëk ram mi ci thuɔ̱k economy guic ni economy ko dee wec dee tëëk di, tëëk ram mi ci thuɔ̱k business dee ŋa̱c ni jɛ business wee di, degree ni kɛ go̱o̱l. But tëëk Pacific people ti ŋa̱c kɛ wee dee kɛn yik luäŋ kɛ lät ni nɔmni through law school. Ko tëëkɛ gaat ti ŋuan ti ci wä duel gɔrä kä US, Harvard University kä US, ci na wä thi̱n. Law de kɛ Amerika mɛ tin ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kakä tha̱a̱ŋ nath. Degree ni dee a pua̱t dueli. Kä gaat nuɛri a thi̱n bäni kä nyɛ nuɛri a thi̱n. Mi ci ji̱ nu fail ɛ cɛ rial ɛ jɛ kä bɛ na näk kɛnɛ Uganda dee kɛɛl ɛ cɛ fail. Dee jiök kä kat mëë dan ëë ci ŋun lo̱cni ɛ jɔk. Bakɔ lɔ loc dhɔra ta̱a̱ ɛ tekɛ kɔn wal kɛ wut jäŋ mi yɔal i̱ self ki mi yɛ dit. Ruac ɛmɔ dee recommend kä ji̱ kɛ ruac in ci thiec mi nan. Ruac in dɔ̱diɛn ɛ duŋ kä ɣöö nɛ kɔn nuɛri ala problem di̱i̱t ɛ lɔŋ, ɛ lɔŋ, ɛ lɔŋ muɔɔr. Ko cäŋ ni kɔn gaa jiök ɛ cɛk. Cakɛ dhɔra mi yual i̱ NCA, mi yual i̱ Nasir Community Association, cakɛ jɛ däk kä däk wuni ti ciɛ kɛ wuni ti thin in dɛni. Kɛ future la jak guec kɛ nɛy tëë däk kɛ kɛn, future ɛ bi tuɔɔk kɛn nɛn. Na wun te mi ni ci future cɛ tuɔk. Ko ca ci lɛŋ kɛ ni cieny lieth mɛn ka jak ca kɛ divide, ca kɛ tekɛ three section. Ti nɔmɔ ni te mi ni cieŋ ji̱n lat di jɛ ji̱ ram mɔ. Bi tekɛ problem. Mi ci wee jiök na wuni. Kɛn ti di ni ɛn dee kɔn ŋɔ lɔ lat cieŋ na ni ci kumɛ dan ci rɔɔd rial kɛ. Tɛmɛ ni ca kɔ da̱a̱k kä mëëdan ka jak la teni kɛn kɛ bok kɛl, ciɛ nyɛ liɛth teni kɛn kɛ bok kɛl, ciɛ läŋ teni kɛn kɛ bok kɛl. Tɛmɛ ni mi ci wee wi̱i̱ thilɛ ram mi di̱i̱t mi luäŋ kɛ mi di̱i̱t yɛ kɔn bien kɛ di̱i̱t yɛ jek in division tëë piny baŋ. Mɛ ni dhɔr mi tɔt tëë ni kɛ bɔŋ ni da̱ŋ rɛw kiɛ bɔŋ ni da̱ŋ diɔ̱k mi ci wee wi̱i̱ ruac i̱ yɔ a problem. Riɛk mi ciɛ nɔmɔ lat jɛ kɛ tit. Ko naath mi kän yɛn future, mi kän yɛn predict, kän yɛn predict ɣöö nɛ mɛ bä kɔn kä dɛm mi kɛ long time. Ci nɛy ta guic ko ŋäc gɔrɔ mi ci ben te rɛɛk ni te mi ni ci nɛy ti ŋuan guic ɣöö nɛ mieth gɔaa ni jɛn then unity. La yɛn i̱ cua lar bä ciek yɛn ji̱ US ɣöö te yɛn kɛ 50 state. Kɛn 50 state kun kɛn kuak lɛ cɔl United State kɛ jɛ mi ni ko ku kɛn unite ni rɔɔdiɛn. Ci dagɔrɔdan kɛnɛ predict dan cɛ nyan la ci kɔn ŋuani ci kɔn kɛ guic la däk kɛ wä didi. Ko history lany mɛ mɛ nak kɛ nuɛri mɛ rɛwni. La ja lat kɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kä mi te thin kä mi dee tuɔɔk bä anytime dee tuɔɔk. Ruac mɔ ti lar wun nɛ kɛ kui̱ nuɛri. Tiɛŋ mi di̱i̱t ja thin ko kɛn kuär nuɛri. Te kuär nuɛri kä Africa kɛ ruth ma ca kuany la kuär nuɛri ca woc kä chief of staff. Cɛ ben la kuär nuɛri. Ɛŋ ni thok de ya dee mi kam nhial. Nɛy de nak kɛ gan mani kä kɛ ji̱ dhuaar in. Ɛ wut mi kɛn jɛ join kɛn movement kɛl. Ɛn wec ɛ da nɛ näk kɛ cual kuany luath thuan ɛ näk na ni kɛ 80s. Ɛŋ ni wut ma dɔŋ kan ni dap. Walɛ jɛ nɔn ci kɛn buɔm ni kɛ mi yual kɛm kɔl wi̱i̱ pot. Mi kɛn kɛm kɔl in te ji̱ dua mɔ mi ci na näk thin kɛn kɛn ɛ study. Yeah, nɔmɔ ni. Muc taŋ dan dara. Dara, dara. Okay, dara riet in dere wudɛ nɔmɔ ni. Fadal Manjos. Ya lɔŋ ala ka tɔŋ. Ɛn cɛn bi ruac lɔŋ bi lan riet nyin tiɛn bas ka rɔdiɛn. Ruac mi dit cagwa. Mi laran mi ŋuan jikä ti ruac la gwan brana riet kɛ ruac. Ɛn mɛ nan di lar, yɛn dial yɛn de kɔn guic yɛn ra dial ntämɛ. Banɛ jɛ ŋa̱c kä mɛ naan a go̱r kɔn banɛ thi wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ti kɔn kɛ rɛw di banɛ thi kɛ rɔɔdiɛn. Kɛl bi kɔn a thi kɛ Kuoth Nhial banɛ kɛl thi wi̱i̱ kä kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛn bi kɔn a thi kɔn diɛl kɔn nuäri ci kɔn bi thi ni ɣöö i Kuoth luäŋ ni kɛ ɣöö ni ci nuäri. Mɛn banɛ thi ni Kuoth kɛ ɣöö kɔn muc ni kɛ buɔ̱m ŋun cuɔ̱nda. Ɛn ni nyiŋ kuɔn tɛr. A kɔn ci mi dɔ̱diɛn thi Kuoth cieŋ bi pal kɛ wäär cu Kuoth jiök luäŋ ni inaŋ ni gua̱w ni thi̱n. Ji̱ ni Kuoth ɣöö muɔ̱c ni kɛ buɔ̱m, luny ni buɔ̱m la thi̱n, ɛ ni nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛ̈r, ɛ ni ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋda kɛ ko̱r. Rɛwdɛ, mi wä kɔn kum wi̱c muɔ̱n bi kɔn thiec, bi kɔn kum wi̱c muɔ̱n ji̱ ɣöö ji̱n a ta̱a̱mda ɛ too late. Min bi ni thiec ji̱n kum wi̱c muɔ̱n ɣöö bakɛ li̱w kä Junub Sudan bakɛ ko̱r bi ni ɛ tɛr. Bana ji̱ wä ti tekɛ kɛm kɛ luti ca näk cap ti näk kɛ cap kɔ. Thilɛ mi go̱o̱nɛ kä ji̱ kɛ wä ko̱r ca pay tuɔɔk wal, tuɔɔk kɛ ni wal cɛ bana li̱w. Bi kɔn kum wi̱c muɔ̱n bana jiök bana warɛ diaal bana gɔt bi kɔn kum wi̱c muɔ̱n jiök kɔn bakɛ li̱w kä Junub Sudan. Kɛ ciöt mi cɔal i̱ ciöt cieŋ kä mi jiäk kä Junub Sudan. Ca ti tekɛ cap kɔ ti näk kɛ ti bi wɛr ni cieŋ dɛr kɛ thaak wäl kɛl kɛ wɛr ɛ luŋ cuk. Kɛnɛ Nasirɛ wal kɛ wɛr ca waŋ ca bä bä riɛc. Kɛ wä dɛr diɔt diɛn dɛr a wänä. Ɛn ni de kɔn la mop live ti ŋuic yɛn juɔc kɛ mɛ na rɛy thara kä adam siriɛ. Nuɛrɛ ti ti ci ni kɛ la lɛr mɛ cäŋ adan ci ni ruac kɛ la video mɛn kut cɔl lim cuɔl ci ruac kɛ live kä ci ruac kɛ live. Gar wi̱c gua̱a̱r mi tëë kɛ ram mi guic yɛn bi nuɛrɛ wä mop live bi tëë gua̱a̱r mi wi̱i̱ thi̱n bi mac käp thi̱n cu jiɛc. Mac a no̱ŋ kɛ cik nuɔrɛ mi wut mi go̱r ɣöö bi mac bi no̱ŋ yɛ bi yɛ mop live ɛ mac no̱ŋ cik nuɔrɛ bɛ no̱ŋ kɛ tetdɛ kɛ cuk kɛ. Ɛ yi ca naŋ dee duar bi ɛ mac wä kɛp dee duar. Today ci kɔn riɛk ci kɔn nɛn ca kɔn riɛk, ca kɔn riɛk dee duar, ca kɔn juɔc dee duar, ca ŋuan ni di ki ci ca kɔn nɛn kɛ. Ɛ mɛn tini nyin thin garɛ ɛ kɔn pal kä thi ni Kuoth kɛ wee muɔ̱c ni kɛ buɔ̱m. Ɛn ni nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛr cuanɛ ji̱ ni Kuoth ɛ wee i̱ yi̱n i̱ ca kɔn thuk i̱ ci ni tenɛ thɛram ci kɔn thuk. Banɛ nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛr ɛ kɔn nak li̱wnɛ lakin ji̱ ni Kuoth ɛ wee luäk ni ɛn ni nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛr ŋun buɔ̱mda. Ci thuɔ̱k mɛn tini nyin thin diɔt diɛn ɛn ni de ja̱a̱ŋ de kɔn ca naŋ mɛ naŋ kɛ cieŋ dɛr ɛ wee ba Nathɛr ba kɛn ma wut ba bäk ɛ wal ti luɔc kɛ jɔk wen kɛ rɛy gan ki̱i̱r. Ɛnɔ kä ti na ko̱r kä bä ja̱a̱ŋ wi̱c. A jɛ ri zɔɔl ni cia nɛn thian ni mɛn tɛ kɛ thiaŋ mɛ tin ca naŋ kä Jubɛ. Mi guak naŋ ja̱a̱ŋ dɔ kɔn kä yi̱n na kɛ ja̱a̱ŋ cɛ ti mi ja̱a̱ŋ diɛn ku kɔn lɛ go̱r banɛ nyɔk nɛ kui̱c mi. Komi ca na ku luɔ̱c ni puɔ̱ny yɛn jɔk ɛn ja̱a̱ŋ dɔ kɔn ca ka dɛɛr kiɛn ti ku luɔ̱c kɔn kä Jubɛ ku la ja̱a̱ŋ ŋa̱t diɛn go̱r kɔn banɛ nyiŋ ki jim kä luɔ̱c kɔn ki jɔk kä tit. Ala kɔn gar canɛ car a gɔaa gar ci ŋuar canɛ bi li̱w dee duaar. Kä li̱w kɔn wi̱c mi ti kɔn kɛ cuɔ̱ŋ mi ti mi ne kɔn wi̱c walɛ ri cik nuɔ̱ri. Gar a kɔn li̱w nɔ gɔaa kɛl la nuɔ̱ri. Ran ci wi̱c li̱w dee duaar gar ti kɔn kɛ riɛk mi di̱i̱t mi ti kɔn kɛl ci. Thi̱n ni kuoth nhial kä wee kɔn ani nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛ̈r la thok ci kɛ min ran cuɔ̱n la thi̱n kɛ kuoth nhial mi pal kɛ wär cä pal kɛ kuoth nhial wee kuoth gua̱a̱r di̱t näk nɛ la thi̱n ni kuoth kɛ wee moc kɛ pal pa̱ny bä lät. Thi̱n ni kuoth kɛ wee ani näk rɔ kɛ juɔr ani näk rɔ kɛ gua̱n tɛ̈r. Kɔ junub kä mɛ kɔn raar yi̱t ŋuan ti kɛ piny walɛ kä bi ŋuɔ̱t ti kɛ piny run. Bana thi̱n ni kuoth kä wee ji̱n a muɔ̱nyni kɛ buɔ̱m kä wee bi ni yi̱t kɔ kiɛn bi ni kɛ gɛn cikɛ bi duth muɔ̱n. Bakɛ nyiŋ gua̱n tɛ̈r ci thok. Ɛn kɛ tuaŋ jɛ nan dee bi lar nam a ran ci wiee kä wee ca nuɔ̱ri nɛ kɛ ca Luŋcuk ca waŋ kɛ ca Nasar wee ci thok. Thank you, thank you. Tɛn pa̱ny can bi bel rɔɔdan mi ci na la an ne yɛn dhɔl kä go̱rɛ wee bia demonstration bia lɛl bia dun dol. Cäŋ bia ni England bia wä kä British kɛ bia lɛl gua̱a̱c ya guic ma thiak kum muk yɛ dhɔl tiak kɛ dɔk mɛnɛ. Cu dhɔl kɔn ti dɔk mɛnɛ tiak kɛ dee yɛ wiak ba dhɔl tek kɛ dɔk mɛnɛ. Go̱rɛ wä bia wä kä parliament duŋ British bia warga ma bia naŋ. Dee dun dol derɛ wä yɛ ni tiak kɛ warga derɛ wä ni makteb ni kä British derɛ wä ni thin. Ni kä king derɛ wä warga mɛ jɛ derɛ thur ni ti kɔn in tɔ nyin chemical weapon 2014. Kɛ chemical weapon bita 2024, 25 derɛ kä naŋ. Kɛn gua̱th chemical weapon dar kɔn ca kɔn derɛ kä naŋ derɛ wä ni bok Uganda. So yɛn dhɔl kä Europe cu ji̱ US go̱r kɔ bi na wä kä UN. Jɛ no. Fadal, brother. Hello. Analisto. Ji̱n. Okay. Mal ka tɔŋ. Mal ma di̱t lɔ̱ŋ. Mal ma gɔaa, mal ma di̱t lɔ̱ŋ. Ci lɔcä tɛth wä rɛy cä lɛ ben kä ciw do walɛ. La liɛŋ ni ji̱n ciaŋ ta̱a̱ na la di̱t kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri ba̱r a käp bä di̱t wä rɛy kuɔth ma di̱t tek kɛ ji̱ amani cäŋ kɛl. Ci lɔcä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ni tɔ̱ kɔn la di nhɔk nɛy kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni ɣöö mi lɛr kɛ raan ma lotdɛ gua̱a̱dɛ ca la bapkɛ. La go̱o̱rɛ ba pal gua̱ndɛ kɛ ta̱a̱ lat kɛ jɛ duɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m. Amäni ɣöö ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r amäni gua̱a̱m wen ti wi̱i̱ thi̱n. Jɛn tɔ̱ŋ la ni kɔn piny ɛmɛ kɛɛl kɛ ni ti kɔn la lär kɛ gua̱c la lär kɔ ti kɔn luɔr kɔ kɛ luɔ̱ŋ kɛ ba lär. Mi tɔ̱ŋ dee ruac thi̱n kɔn ni tɔ̱ŋ tɔ Nuɔ̱ɔ̱ri. A gua̱a̱mä tɔt tɔ̱ŋ dee ruac thi̱n a ciɛ gua̱a̱mä di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca rɔ jiɛ raan mi banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔɔr yɛ ta̱a̱ te wur yɔlä den tɔ̱a̱ŋ. Ram mi lär kɔn ti ŋuan ti gɔw ti tɔ̱ŋä ti tɔ̱ ti jiɛ ti tɔ̱ŋä lär kɛ a tha̱a̱ nɛɛn ti kɔ̱kiɛn ti kɔn. Mɛ mɛnä tɛmɛ gɔaa kä ja̱ŋ. Ɛmɛ kɛɛl kɛ raan tɔ̱ŋ dee lär kɛ gɔaa kä jɛ kɛ ɣöö jɛn bä ɛn ɣöö ni ci rɔ kɔak kä jɛ. Cɛ wä gä dääk kɛɛl kɛ kɔn la wee wä lan ɣän wä rɔ bar näk kɛ ŋot tɛ nyuur kɛɛl ŋuan. Ca i̱ kulɛ da̱a̱k kiɛ yär mä ŋut i̱ thi̱n inɔ. Diɛ wee yɛ cär mä ɛn in lɛ ri̱c cär mä ci ɛ gua̱a̱dɛ ɛ lɔaar in lɛ ri̱c mɔ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal gɔaa ni wä bar ɛ käp kɛ tit kɛl cɛ ta̱a̱ŋ can lɛr kɔn gua̱th di kɔn diaal. Kɛ ɣöö kɔn mä ca go̱o̱r ɛ ja̱ŋ ŋäc jɛn bɛ kɔn cuth. Kuan mär cuth kɛ jɛ i̱ kä mi cɛ gɔaa bäŋ kuäär an ɛ kuäär mi ci ruac luäŋ. Cɛ ruac yɛ lɛr kɛ kui̱ dee yɛ dhɔaar yɛ lä Uganda. Kɛ ta̱a̱n te yɛ kä Jubɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ ɣɔw mi thil guruul. Yɛn ɛ yöŋ ŋa̱c bä jɛn ni kɔn buɔ̱n a yɛn ji̱ kumɛ ɛ kumɛ min diɛn. Mi la ruac mi yɛ ruac inan mi yɛ lɛr ɛ ruac in diɛn. Thilɛ ɛ lɔaar. Yɛn nu kumɛ ma jɛn i̱ yɛ bɛ dhɔr ɛ bɛ käp cɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ku kään ni Burundi kärɛ käp. Tɛlɛ bä käp ni wur jäŋä mi te kɛɛl kɛ kɔn gaarä. Ŋu muɔc rɔ raan buaarä wunä. Min bä la̱r yɛ kiɛ min bä liep kɛ yɛ. Gaan maar wunä wur rɔɔr ci rɔɔr moc buaar min la luɔth kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ liw a buaar. A ro̱o̱lɛ kä buaar leŋ wä ci ɣöö yi duran kual. Buaar leŋ ɣöö yi duŋ buɔrä yɛ wä lɛt cɛ ɣöö yi rɔ mɛ. Kɛ kui̱ raadɛ diɛn mɛ kɛ ɣöö juuc ji̱ a buaar. Wunä liɛpä ni yɛ, gaan maar. Wunä ruac yalä rɛ wur yalä tɔ̱r gilɛ wunä guɔ̱r nɛ yɛ. Kɛ puɔ̱nydan kɛn liw, kɛ yiëëdan kɛn liw, kɛ tiëëdan kɛn liw, kɛ buɔ̱mdan kɛn, bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ gaŋ, gaan maar, thim bɛ lär kä yɛ. Wur jäŋä cɛ kɔn dee luäŋ kɛ ka̱p dhɔran inan thil jɛ. Wur mɔ yala dee tɔ̱a̱ŋ mɔ budɛ kiɛ ninɛ kiɛ ninɛ raar kɛ kui̱dan. Kiɛ ɣöö min jääk kä rɔadɛ. Lakin go̱o̱rɛ jɛ ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱r rɔ kiɛn dɔ kɛ ɣöö ŋäc yɛn gaat tɔ pieth kä jɛ te gaat in la wieew gua̱a̱n te dee tɔ̱a̱ŋ te thi̱n. Ŋäc yɛn gaat in kɔn la wieew tɔ kɛɛl kɛ ikɔn kɛ kɔn kɛɛl tɔ banɛ pieth run kɛnɛ muɔlɛ ɣöö banɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r banɛ lɛ kä. Kɔn mi dee la̱r yɛ yɛn ɛ diaal. Ca wee kɛn ɛ bok ni ɛn tɛ̈di kä Nasir tɛ pany bok kɛ. So tɛ ram mi ci gɔr kä kɛn ɛ kɔn te kä Nasir ɛ wä tɛ̈di pany kɛn ɛ bok ni. Ŋut ɛ bok. Ya, kɛn ɛ bok ni, kɛn ɛ bok ni. Cɛ tuɔn ɛ wä ni ɛ tha̱a̱ cɛrɛ tɛ bok kä, tɛ bok kä. Na tha̱a̱ cɛrɛ. Thilɛ riɛk bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, bɛ jay ɛn ɛn dɔɔr thilɛ mɔ bɛ jay. Lakin mä tɛkɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bum lɔ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w kɛ kui̱dɛ, bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ɛ tɔ̱ɔ̱nä kɛ na̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä tɔ, bi Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ bɛ nɛn. Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ yɛ te thi̱n. Bɛ bi naan tɔ̱ŋ lɛ rɛ bɛ nɛn, lakin kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal bia nɛn kä wur naan ci jiɛɛn ci wee ŋän wac ram in lɔkä yɛn ni kään te di. Kuɛ̈rä luee yɛn ti kɔn tɔ̱ŋ go̱o̱rä yio̱w kɛ kamɔ luee rɔ̱dun. Bia ŋa̱c nɛn nä ɛ kam ja̱a̱n ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä yäŋ bia lɛ moc ciöpä. Yɛn ti kɔ̱kiɛn ɛ moc ɛ ciö yio̱w la ji̱ kɛ kɛ kä lia̱a̱ kä tëë mɛ ca jek bum ni tëë kä ti diaal i̱ bi̱t tin diaal bi Kuoth ɛ kä kɔɔr. Gat tuaŋ ci rietdä rɛn cuɔ̱ŋ nɔnɔ walɛ i̱ yom ben ŋäc cɛ wädu kä i̱ rɔyä tɛɛl kɛ gaan ma diaal ti lɛr kɛ min gɔaa in gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kä bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Wäni ji̱n kɛ wä nhiam, ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Mänä gua̱a̱c ɛn wä thi̱n. Dhɔl mä wiaa jɛ wä liŋ ɛnɛ nɛ ruac kɛ kɔmɛ mä tɛ gua̱a̱c jɛ ɣän ji̱ ɛn pal loc kɛ tɛ gua̱a̱c jɛ ɣän wä yɛl ɛmɔ tɛ kä ma kal. In a week ɛn nɛn in macdɛ. In a week kɔ nɛn kɔ ni macdɛ. Mä liɛŋ yɛn dhɔl mɛ thim bɛ cop kä yɛ run. Whether cäŋ ja̱a̱n i̱ dan dhiec, cäŋ ja̱a̱n i̱ ti kuɔr, cäŋ ja̱a̱n i̱ ti jɛ arɛw, cäŋ ja̱a̱n i̱ nɛn dhiec, cäŋ ja̱a̱n i̱ nɛn rɛw. Ja̱a̱ jɛ nɛn kɔ ni pɛt dɛ kɔ yɛl nan tekɛ pal loc kɛ jiw. Ɛn ɛ ram dhɛ diɛn bɛrɛ kɛ banɛ cuɔ ŋal gä banɛ mɛ tuɔɔk kɛ Nasir, banɛ malumat kɛ wä nyuɔk gɔrä kɔn diaal. Cɛ thil ram mɛ bi ben tɛt imɛ wanɛ gor ni malumat dhɔran yɛn pɛtdä. Cɛ lɛ gor kɛ wä ni nɛ banɛ ruac ɛlɔŋ nya kuɔn ni ji̱ cɔalä Mary kun ni ji̱ cɔalä. Bɛ la jɛn the last call kä ŋä kui̱ kɛ wä ni nɛ gor ɛ wä ni nɛ banɛ wä. Ba banɛ malumat gor nɛ nɛ gor mɛ cɛ gor kɛ ruac mɛ di̱t kä kɔn diaal. Kɔn yɛn ŋa̱cni ruac ɛ kui̱c. Mary kun ci cɔl Mary, ta̱a̱ cu tɛc, ta̱a̱ cu ro̱du. Nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ruac nɛnɛ go̱o̱c nɛ lɛt. Cäŋ ruac nɛ kɔn diaal dee nɛ ba thi̱n. Mä thil kɔn mɛ ba lɛ lɛr thi̱n. Cäŋ ruac nɛ car a dee thuk kɛ ruac. Ba nɛ thuk kɛ cap. So ba dee jɛ thuk kɛ lɛt. Ya ŋa̱cni jɛ nɔ ci gɔrɔ nɛɛni jɛ, lakin ciɛ gua̱dɛ tɔ̱di, bi gua̱dɛ ben. Kuɔny ti yaŋ bi gua̱dɛ ben. Ŋun ni gua̱dɛ kɔaŋ ti yaŋ ŋa̱c mi lɛ rɔ kɔaŋ ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋa̱cni jɛ kɔn ni an lɛ rɔɔdɛ, ji̱n dee cɛ riŋä kä ji̱n ci te dee ji̱n kuäär ŋa̱cni jɛ lɛ rɔɔdɛ, but at this time. Cɛ nyin an banɛ ku jan kuŋ thin banɛ kɛ bi jiɛ jɔw. Ɛn nɛy ti kɔn ti yath kɛ kɔn thin banɛ kɛ bi jiɛ jɔw. Ɛn täädi mɛ cɛ time kä wunɛ nɛ a banɛ gak kɛ kɛ ko banɛ kɛ jɛ. Ma ram mi tekä Pangak, ma ram mi tekä Wulaŋ. Ma nɛy tekä Wulaŋ, ma nɛy tekä Pangak, ma nɛy te rɛy Bintiɛw, ma nɛy te rɛy lɔkä banɛ kɛ jɛ. Ɛn nɛy ti kɔn in ci ŋar ci cikɛ bi payan kɛ jɛ ci ciötkiɛn bi wä lɔrä. Bakɛ lɛr kɔn cäŋ kɛl bä banɛ jaŋ jucä, bakɛ lɛr kɔn naath garɛ nɛy ti kɔn ti pin ti nak na ni kɛ jol ɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Min go de la yini di kɔn bia wä jerun yen ji Jubɛ. Mi dan tɛ kɛ wur Jubɛ, mi dan cɛ dɛ mi liɛŋ jɛ gɔa. Liɛŋ jɛ gɔa yen ji Jubɛ. Aman yen marɔ thin ti kɔn te kɛ US, te kɛ Canada, ti kɔn in cɔŋ a dhɔl. Ti kɔn in cɔŋ a dhɔl a ci duɔ a ci nari a jiɛn walɛ kɛ kuidun. Liɛŋ jɛ cɛ dɛ mi jɛ lar yɛ. Tɛ kɛ wur mɔ mi ti na kor kɛ jɛ la kɛ wur kɛ Jubɛ. Mi ti na kor jalap la gɔnyɛ gaat man bi gɔnyɛ na kä Jubɛ. Ca na näk kɛ kui̱dɛ muɔth kɛ jɛ yio̱w jalap. Bɛ ram mɛ gɔny ram mɛ bɛ dɔɔr, ram mɛ ran dɔɔr, nɛ ti kɛ ji̱ dɔɔr, ɛ ci ni la ji̱ dɔɔr, nɛ ti kɛ ji̱ dɔɔr, nɛ ti ci kɛ ji̱ dɔɔr, la gɔnyɛ na. Jɛn län mɛ gɔaa, län mɛ gɔaa kɛ kumɛ, mɛ gui ɛ jɛn. Jɛn ɛ kumɛ Sudan ɛ duundɛ. Cuɛ na thu ku Jubɛ, ɛ wurɛ mɔ. Gɔnyɛ na, kä wa na kap ciëmɛ, kä nyuɔth wa ti kɔn ti ji̱ dɔɔr thin. Gɔnyɛ na, gɔnyɛ na, gɔnyɛ na, mi ji̱ dɔɔr wänɛ bɛ na gɔny. Wurɛ mɔ. Mëë ci ɣɔɔ bɛ tekɛ independent South Sudan, mëë ci South Sudan independent jɛ. The good thing cuɛ jɛ tɛ tekä. Cä ŋä yi kumɛ, ku kumɛ South Sudan ku bɛ rac na ku ri na kɛ run da̱ŋ rɛw. Ku na kɛ run diɔk. La nyuɔth kɛ yuɔ tu na dial. Tuɔ tu. Bɛ bi di wɛ dhɔra mar jɛ ba jɛ wi̱i̱ rɔɔdu wër kä jalap du mëë dan. Mëë ci ŋunä. La lar ni jɛ wanɛ mëë ci ŋunä kɛnɛ ŋu kɛnɛ ŋu. Kɛnɛ bok kɛnɛ na dhɔr mëë nɛ ma dundu. Kä mëë nakɛ na guɛth mëë nɛ dundu. La jok ni jɛ wi̱i̱ rɔ. Wurɛ mɔ. Cuɛ wä lär kɛ rakup te nyu rakup kä mi jal wur mi te cieŋ kɛ wä tu cieŋ nɛ ma gaat kɛ. Kɛ ca lo̱c ji̱ dhɔaar diaal. Ca lo̱c kɛ ji̱ bɛ diaal, thil ram mi nhɔk jɛ. Wur mɛ cäŋ ɛ wee li̱w. Cuɛ li̱w rɛy rakup mi duun tiit nɛnɛ. Li̱w yɛ jok. Rɛy rakup mi tiit kɛ wä thil ram mi nhɔk jɛ. Kä kumɛ jɛ la bɛ dan kumɛ Thudan ni kuɛ la budɛ mɔ, kumɛ dan kɔn diaal, kumɛ Thudan ni kula na nyiŋ kɛ jɛ. Mëë cɔl ɛmɛ kumɛ dan kɔn diaal. Ca ku ŋɔk kä Thudan. Kä cɛ lɛ wä Thudan, ca lɛ nhɔk Thudan ni bä ko ca yuth cɛ thuɔk. Thukuan ba lɔ nyuɔ yuɔth thin. Nɛ kɔn yuɔth kɛ kɛ Jubɛ in tädi mɛ. Ŋäc raan wä yuɔth ni wä ɛ kumɛ da, ɛ kumɛ da, ɛ kumɛ da. Cäŋ in an in bi Nuɔɔrä bikɛ win. Gat maar, ŋäc ni ciöt kun bia bä ciɛ jiöw. Mark my word. Riɛ dee mi liŋä ji̱ ram a ti kä Jubɛ mɔ. Bia bä ciɛ jiöw cäŋ kɛl. Bia bä ciɛ jiöw cäŋ kɛl a ba ruany nyɔ. Mi nhɔk Kuoth a ban tëë kɔn diaal. Mi nhɔk Kuoth a ban tëë kɔn diaal. Community mɔ ci rɛ jiɛ te raarɔ. Gui gat man liaw. Cäŋ a bi kɛ wi̱n a nuɔrä mɔ. Ji̱ ram te rɛy mi mɔ, tuɔr nan rɛy tuɔr nan. Mi cam jat. Mi cam nuɔrä, mi näk nuɔrä rɛy nuɔrä. Bakɔ i̱ jɛ. Ko ciöt kun ba gɔr kä piny. Ba kä lat ma gan kun. Tiakɛ cuɔ̱ŋ yɛn a bi na bia wee Uganda bia bikɛ thuɔ̱ŋ yio̱o̱kun. Bi gar kun luny wi̱c. Yio̱w tɔ bikɛ thuɔ̱ŋ. Yio̱w tɔ yɛ tɔ bikɛ thuɔ̱ŋ. Lakin nuɔr cɛ thuk. Raa la gaŋ ni kɛ̈ɛ̈du. Mi tɛmɛ nä cie muɔ la gaŋ ni kɛ̈ɛ̈du. Kɔmɛ thin mi thin ɛ raarɛ. Ci ni lo̱ŋ ni niɛn. Lät nɛy. Kä lät kɔ ti nyin ŋuan cakɔ lo̱ŋ ni niɛn te di mɛ. Kä ca go̱r ɛ wee yɛ nakɛ. Go̱r kɛ ni wä bia la firi̱nä. Min bä lar yɛ. Yɛn i̱ kɔn kɔ Anath kä America mɛ kä Australia. Raan ŋäcɛ mɛ kuay ku kuek ni wi̱i̱du. Cäŋ a bi nuɔrä wi̱i̱nɔ. Ciöötkun ca kä gɔr. Raan ci ŋäcnɛ kui̱ ni cäŋ bi bi liŋ te di pany kuay ni ka jɛ ram ni bi bi liŋ ni nyin wärä bi kä nɔŋ ja̱ ŋäcnɛ ji̱. Kɔn gua̱a̱r naŋ duɔth thi̱n ta̱kɔ nuɔ̱ɔ̱r. Mɔ nhɔkɔ. Kä tɛ ja̱ŋ bä lat ji̱ lan ni wä ram mi näk ni yɛ ŋu lat jɛ. Cɛ yɛ kur. Ji̱ wä na malumat kun jek ni yɛ kɛ ŋa̱k. Lat jɛ kɛn. Lat kɛ jɛ kɛn. Ŋäc ni yɛ. Cɔr bä ri kɔc kɔ yɛ. Kulɛ gɔaa ni wä bia wä kɛɛl ni kɛ ja̱ŋ. Mäni yɛn mäni kɔ lät yɛn a bum kɛ wä nuɔrä bakɛ nä. Bi kul dɔɔni yɛn. Wä yɛn a yɛn gaat nyiet ja̱a̱nä. Right now. Ŋän ni walɛ mi tɛt ti ŋuan di lat walɛ mɛ mi naan duŋ thilɛ wä ci ko̱n nath ɛ tuɔɔk ko̱n tɛn ya diɛn jɛ. Cɔ raan ja̱a̱ŋ nɛ cie ma dɔɔŋ nɛ ko̱k cie ma dɔɔŋ nɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä ruac jɛ kɛ thoŋ nuɔrä. Ŋa̱ckɛ yɛ. Ɛ ɣöö muɔdɔɔn ni kun ɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋäcnɛ yɛ. Kä kɛ ja̱a̱ŋ buɔr ŋäc yɛ. Yɛn gaarä ŋa̱c yɛ gɔaa ti te kä Juba ti kɔn ni cia la nuɔrä mɔ full. Ɛ jɛ ruac kɛ yɛ kä rɛw te raan wi̱cɛ ci cie mandɔɔndɛ kä te raan tharɛ kɛɛl kɛ nɛy. Ba yɛ jɛ. Bɛ la ni thuɔk bän kuäär run ɛmɔ. Bɛ la ni thuɔk kɛ njaŋ. Bɛ njaŋ bɛ rɔ wel yɛ gua̱a̱th na bi bɛnä. Ŋäth ɛn lä nɛ ji̱ mi bat i̱ wut buri bi rɛy nuɔɔrä. Biɛ bɛ jɛ. Ram min däk rɛy nuɔɔrä jɛ lar yɛ nuɔɔrä ram min däk naan te ri pany mi lät ɛ bum. Ba kuën yɛ. Ba cɛn walɛ. Ni dak rɛy nuɔrä ni walɛ mɛ ba na boti. Kɔn luɔth kɛ gat ro̱o̱ mac, lät gat ro̱o̱ mac kɛ wi̱c yɛn bä. Kä lät lam bo̱th kɛ wi̱c yɛn ka thi̱n. Ka thi̱n. Wanɛ dhol i̱ pa̱n ka kɛn dhol i̱ bin tiɛw kɛ dhol lɔkä. Bɛ lat i̱ frankly. But ba ɛ kam raar. Ci ben i̱ gua̱a̱ ba ciötkun ba kɛ no̱ŋ UN. Ya thilɛ ŋu ba ca kɛ lar mɔ jɛrɔl ɛ kiɛn waya mi thilɛ jɛrɔl. Ŋa̱cnɛ jɛ waya mi thilɛ jɛrɔl. Ca kɛ mɔ interview a kɛ lar mɔ jɛrɔl ɛ kiɛn cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Ca kɛ lar mɔ jɛrɔl ɛ kiɛn cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Burkɛ kɛ waya mi cuɔrɛ diɛɛr thi̱n tɛ̈r ni lɛ mi ta̱nɛ thi̱n ti kɔn kɛn diaal kɛ propaganda ni cuɔrɛ wä thi̱n. Ba kɛ loc cäŋ kɛlɛ media cuɔrɛ wä thi̱n yɛn nuɔrɛ cäŋ ca raan no̱o̱ŋ kä social media bi jiɔŋ ŋän waya mi cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Luaŋ ni lɛ mi tɛ jaŋɛ. Ti diaal tɔ kɛ cuɔn muɔc kɛ kɔn confuse. Ti diaal tɔ ti muɔc ɛ kɔn confuse. Bi raan bɛ raar bɛ bi dhilɛ lɛ ŋän ɛ ŋän nuɔrɛ cä ruac cä muɔŋ nuɔrɛ ɛ confusion. Bi raan bɛ raar kɛ media yɛn ciɛ nyaŋ wu maarä kɔn ɛ confusion. Bi jaŋ bɛ raar bɛ ruac ni thuk nuɔrɛ mi ya jaŋ nan nɛn jaŋ nan ruac kɛ yur kɛ thuk nuɔrɛ mi cia nɛn. Derɛ ŋa̱c ni wä nuɔr kä jaŋ. Kote jaŋ ŋa̱c kɛ thuk nuɔrɛ kɛn gɔaa. Ti manɛ kiɛn kɛ nyɛ nuɔrɛ ŋa̱c kɛ thuk nuɔrɛ liŋ ni jɛ ji̱ nuɔrɛ nan gur muɔr mi muɔr nuɔr kɛ gur nuɔr liŋ ji̱ kɛn kɛ jɛ ko ca prat kɛn ko ba nɛ nuɔrɛ. Te jaŋ ruac kɛ thuk nuɔrɛ. Ti ca go̱r kɛ ba luɔc thok. Dee luɔc ni thok kɛn ka thi̱n. Te jaŋ luɔc ni thok kɛn nɛ ji̱ nuɔr te di kui̱ te pɛn kä daŋ a in jaŋ amɔ. Cuɔn a wä thi̱n nɔnɔ. Tɛɛrɛ kɔn ram mi lɔc yɛ nuɔr. Kam ni lɔc jan lap nuɔr te a ni ko̱r ɛmɛ lap wä kɔn kɛɛl kɔn nuɔr nuɔr ɛ kɛɛl te a ni ko̱r ɛmɛ. Ɛmɛ ni wä cɛ wä guut gua cɛ wä guut thi̱n nɔ. Ɛ diɛw jɛ warä. Ɛ kɛn ɛ run. Biɛ dɔl ɛ ya. Kä biɛ dɔl ɛ jok kä biɛ dɔl ɛ palɛa. Kä biɛ dɔl ni kun kä biɛ dɔl ni ŋgɔ. The final ɛ ba dɔl ɛ ŋgɔ. Lar yɛ mɛ nhɔa jɛ. Liɛ the news bi pɔra guath ni tɔkiɛn nɔ. Te yar cɛ bi bok ni dhɔr kɛl. Run bɛ bok guath ni dial run cɛ bi bok ni dhɔr kɛl run. Run bɛ bok guath ni dial cɛ bi bok guath kɛl run yɛŋɛ jɛ gɔa. Run bok guath ni dial run cɛ bi bok guath kɛl run. So jɛ ndi lar yɛ nɔnɔ. Wanɛ malumat gor wanɛ dhɔl wä bum. Bom ni dhɔl ŋa̱c ta fɛn ti guak wɛ yɛn a video na kɛn gor ni ba kɛ yɔr kä. Jɛn dial ŋa̱c yɛ wal mɛ kar bin dial ŋuan nɛ kɔn ti yɔr ta fɛn ti cuɔm dhɔl. Ji̱n mi ti talpon yɛn dhɔl a cuɔm nɛ kɛ talpon nɛ kɛ cikɛ wak. But yɛn cuɔm kɛ mɛ wä talpon du kɛ dɔŋ kɛ talpon mi a kam ji̱ mɔ kas please cuɔm nɛ dhɔl. Jɛn dial a dɔ cuɔm nɛ dhɔl please. Jɛn dial lar yɛ nɔ. Mal kɔn bɛ ti yɛ kɛl.